Labban bētan, as teinū ēima pra Ramīntas graūdenins, sta ast swēntan meddjan, ezze kawīdan mes turrimai tūlan gērbans. Tēt ēintei teinū pra stan meddjan, as etminnuns si aīnan istōrijan, ka prēipalla aīnasmu karjaūsniku. Zentli, tēt stwen Ramīntas graūdenimans bēi stawīds pikūls salpats, anga salpatagalwis. Tēt buwāi tēt deznimai, ik ēit aīnunts zmānents pra salpatan, tāns ēit be nadāi īmtun penningans. Adder zmānents bijja be mēri, kāi salpatagalwis aumeningēi tēt bilāi, adder arwiskai kwaitēi tenesmu ka nika wārgai segītun, ni īma penningans iz pikūlan. Be deznimai tīt ir buwāi, kāi salpatagalwis nadāi īmtun penningans, nadāi, adder zmānentjai ni īma be ni īma. Staddan salpatagalwis īma be jāu raunja tenēimans galwans. Be stawīdiskai izrāuwuns tūlan, tūlan galwans zmānentimans. Be aīnan rēizan bēi stawīds karjaūsniks, kawīds gūbuns pra Ramīntas graūdenins, kāigi as teinū. Be tenesmu ēintjai pra meddjan, aptikuns tāns stawīdan salpatagalwjan. Be, jā, adder karjaūsniks gūbuns pra Ramīntas graūdenins subs sebbei tēr kwaitāns waiduns ni sen kittans wissans karjaūsnikans pagalwas spintan. Be tēt aptikuns stan pikūlan, tāns tenesmu nadāi īmtun penningans. Karjaūsniks izrēizan īma penningans, be salpatagalwis tenesmu dīnkauja, spārts tuldīja si be gērdauja: Dīnkun tebbei, karjaūsnik, kāi tū īmuns penningans. Beggi stēisan penningan paggan as ni turēi neggi deīktan sebbei, neggi kawīdan edwēsnin. Be teinū jāu as wīrst buwuns pakīwingiskas. Be staddan īmuns penningans stas karjaūsniks perjāja prei sin, adder karjaūsnikas aūktimiskan izrēizan etjīma stans penningans be autengina kunnegu. Be karjaūsnikan sadinna en kalūzan. Staddan en naktin prei stan kunnegan perēit salpatagalwis. Pagāuwuns tennan gnaustun be gērdauj: Anga tū dāi stesmu karjaūsniku penningans, kāi mazīlai etjimtun dins? Tū dirēis izrēizan etwārtai wartinnis penningans be palaīdis iz kalūzan. Be tēt jāu kittan dēinan stesmu karjaūsniku wissan pastāi etwartintan, be tāns bēi palaists iz kalūzan. Stawīda prēipalla istōrija. Tēt teinū ēima be mēri, anga mennei sta mazīlai teinū prēipaltwei, anga as mazzi aptiktun stan salpatagalwjan. Wissan jūmans labban, Dēiwa deiwūtiskan, ērdiw.